Tiwara kone eli musik si ara ake, kone eli deke tiwara na. Na waras eli deke re na kangango waliku ndaim ne'e angi ke ari de stenga made. Sepi si, sepi jar kafe si, kone wara dou. Sangaja romop nahu arie, sewap nahu kafe ke ru'u ndai dua, ore rau japa dou kani doho ta ari kani. Pala ake ke khusus ru'u ndai dua romo. Bune si? Na'e setan abae doho dua ka. Mada ke ka ne'e doho di hidi ma ndiha si, ma wara musik. Ede ku ne'e mada re. Bune si? Laina doho ne'e angi ari nggara doho ndiha si, doho do'a ku ngaran ede. Wara ma ndiha ni, ne'e si nggomi awa ma dapangga ka ndiha ore. Wati lucu na sa'e. Dou mone tiloan ngerti rau. Ya Allah, arie, mbui ngge'ep kanim HP Nokia pala nggomie. Bune nami ke re HP iPhone, senggol dong. iPhone aus re? iPhone ede kani ba dou wunga jaman Firaun pa, wati du kani. Loas re di lao tio kai jangkiri pa re labo sanggini kameran HP re. iPhone ma bune ku nggahim re ni? iPhone ma tolu mbua kamera ni. De, pelayan! Oi, pelayan! Mai, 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 mai tara ke, mai, mai ricu. Ne'e pesan au, Om? Sodi wa'u sia ele re. Ne'e pesan au, amancawa? He, sodi kantuwu, de mbei ku buku menu na re ni. Di au kai ku menu, mada ka pesan jalangkote ku. Masalan aka kafe ke tiwara jalangkote arie. Mada wati ca'u ku bade, jalangkote harus wara na. Cara si buku menu re, tiwaran arie ade ake ke jalangkote, de susah ja nggahi Melaju labo e. Au ki dinta ede. Sorry, sorry. De ta ede wali. De sia mangena nggomi ma pesan wa'u re, rece ku ngaha jalangkote ta ari akande nde, na ne'e pabua ngaha ta ake ku, telem re. Masa kafe terkenal tiwara jalangkote na? Pokoknya wati si wara jalangkote ndai putus. De ai jan ba masalah jalangkote di putus wali kai ba ndai dua ni. Buku menu ke tiwara, malai buku nika si. Tio dekam ke. Tinggal tau ngara ndai dua pu. Be ra nggahi moe. Inae, ngara buku ke. Toto ngarana. Toto. Toto re ngara WC wa'u. Mbana jar kafe. Lengae, wati loa di kabata sewa kafe ke ro? Tiloan nggahi bos ka, sura wa'u ndadi pa. Ede si kanta kai re. Wati loa bali stenga? Kone saparapa rau tiloa. Na'e gaya ita mai ngaha ta ake. Rakap da ndadi ne'e weha kambali piti. Padahal ngaha si jalangkote di sarangge, wancuku caru. Wati loa am lenga ro bantu nahu ngupa wea jalangkote ru'u sia re, wati si ndede nde, wara si salome pesan pu salome ni. Ai, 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 aina. Mada wati ca'u ku salome, ka ne'e jalangkote ku, tisi wara jalangkote re, ba bau da ngaha rompa ku mada. Ndai putus. Pangehe nggomi ke arie, bune be pa na'e si lokom nggomi ke, moda made tero kai wo'o nahu, wati si karaka wea ne'em re.